ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳꓹ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ ꓓꓰꓽ ꓧꓪ ꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓤꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 23 ꓕꓱ ꓟ 26 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓤꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓡꓱꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓰꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫ-ꓟꓳꓸ-ꓬꓰ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫ-ꓟꓳꓸ-ꓬꓰ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓒꓱꓽ ꓐꓲˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓱꓽ ꓐꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫ-ꓟꓳꓸ-ꓬꓰ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓣꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓖꓼ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲꓻ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓡꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓢꓲ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓓꓰꓼ ꓚꓬ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓚꓬ꓾ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓚꓬ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓲꓼ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓼ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓵꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓖꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓐꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓲꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓠꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓡꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ 23 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓾ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓜꓲꓻ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓙꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓽ ꓙꓽ ꓑꓮꓳꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓿ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓱꓸ ꓛꓰˍ꓿ ꓫꓬꓸ ꓔꓯꓹ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓸ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓙꓽ꓿ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓢꓴ ꓫꓱ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓳꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿